ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆଶା କରବି ଆପଣମାନେ ଭଲ୍ ଥିବେ। ମୁଇଁ ବି ଭଲ୍ ଅଛେ। ତ ତମର କାମ ଦାମ ତମେ ବ୍ୟସ୍ତ ଥିବ, ମୋର କାମ ଦାମ ମୁଇଁ ବ୍ୟସ୍ତ ଅଛେ। ତ ଆମର କାମ କାଣା ଅଛି ତମେ ଜାନିଛ ତ? ନି ଜାନଲା ଫାଷ୍ଟ ଖାଏବା, ତାର ପରେ ଜାନବା। ଚାଲ ଖାଏବା, କ୍ୟାଣ୍ଟିନ ନେ କାଣା ଦେଇଛେ। ତ ଆଜି ଆମ କ୍ୟାଣ୍ଟିନ ନେ ଦେଇଛେ କି ଦୋସା ଆରି ବାଦାମ ଚଟନି। ବାଦାମ ଚଟନି ଆର୍ ଦୋସା ମୁଇଁ ଖାଇ ପକାଇ କରି ଯିବାର ଅଛେ ସାଇଟ୍ ପଟେ। ଚାଲ ଖାଇ ଖୁଆ କରି ଯିବା ସାଇଟ୍ ପଟେ। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଖାଇ ଖୁଆ କରି ପଳେଇ ଆଇଲି ସାଇଟ୍ ନେ। ସାଇଟ୍ ନେ ମୁଇଁ ଭାବୁଛେ ଆଜି କାଣା କାମ ଅଛି, କାଣା ନି। ତ କାଣା କାମ ତମେ ଜାନିଛ ତ? ନି ଜାନଲା ତ ଆମର କାମ ଅଛି ଆଜି ଲିଫ୍ଟ ହାଇଟ୍ କରବାର ଅଛେ। ଆମେ ଦେଖବା କେନ୍ତା ଆଜି ଆମେ ଲିଫ୍ଟ ହାଇଟ୍ କରୁଛୁ। ଏଇଟା ଆମର ଚାଲିଛେ କି ମାଷ୍ଟ ଜଏଣ୍ଟ କରାକରି ଚାଲିଛେ। ତ ଆମେ ଜଏଣ୍ଟ କରି କରି ନଟ୍ ବୋଲ୍ଟ ବି ଟାଇଟ୍ କରବାର ଅଛେ। ତ ନଟ୍ ବୋଲ୍ଟ ଟାଇଟ୍ କରି କରି ଆମେ ଦେଖବା, ଚାଲ ଆଗେ। ତ ଏଇଟା ଆମେ ସରାସରି ଦେଲୁ ନେ ନଟ୍ ବୋଲ୍ଟ ଟାଇଟ୍ କରବାଟା। ଏଇଟା ଆମର କମ୍ପ୍ଲିଟ ହେଇଗଲା ନଟ୍ ବୋଲ୍ଟ ଟାଇଟ୍ କରବାଟା। ନଟ୍ ବୋଲ୍ଟ ଟାଇଟ୍ କରି କରି ଏଇଟା ଆମର ଚାଲିଛେ। ଏବେ ଡାକବା ଟାୱାର କ୍ରେନ୍ କେ। ଟାୱାର କ୍ରେନ୍ ଡାକି କରି ଯେନ୍ତା ବି ଜମ୍ପିଂ କମ୍ପ୍ଲିଟ କରବାର ଅଛେ। ତ ଏଇଟା ଆମର ଚାଲିଛେ ସପୋର୍ଟ ନଟ୍ ବୋଲ୍ଟ ଟାଇଟ୍ କରାକରି। ତ ଏଇଟା ଟାଇଟ୍ ଫାଇଟ୍ ସରଲା ପରେ ଆଜି ଯେନ୍ତା ହେ 24 ଫ୍ଲୋର ହେବା। ତ ତିନ୍ ଫ୍ଲୋର ଆମର ହାଇଟ୍ ହେବା, ତିନ୍ ଫ୍ଲୋର ହାଇଟ୍ କରି କରି ଆଜି କମ୍ପ୍ଲିଟ କରବାର ଅଛେ। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ 12 ବଜେ ପଲେଇ ଆଇଲି ଖାଇବା ଲାଗି। ତ ଏଇଟା ଆମକେ ଦେଇଛେ ଆଜି ବିଟ୍ ଆର୍ ଡାଲମା ଆର୍ ପାମ୍ପଡ଼ ଆର୍ ଚଟନି। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଖାଇ ପକାଇ ସରଲି। ତାରପରେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ସପୋର୍ଟ କେ ଲଦି କରି ଲିଫ୍ଟ ନୁ ଉପର ନଉଛେ। ଉପର ନେଲେ ଦେଖବା ଆଗେ କାଣା ହଉଛେ। ଏଇଟା ଆମର ମାପା ମୁପି କରୁଛତ୍ କେତେ ଭିତରେ ଡ୍ରିଲିଂ ବିଟ୍ ମାରଲେ ହେବା ବୋଲି କରି। ଇମନ ମାପା ମୁପି ସରେଇ ଦେଲେ। ତାରପରେ ମୁଇଁ ଦେଖୁଛେ ତଲେ। ଆଜି ଯେନ୍ତା ହେଲେ 24 ଫ୍ଲୋର ନୁ ଦେଖିଲେ ଯେନ୍ତା ଡର ଲାଗୁଛେ, ନି କୁହନେ ଭାଇ। ଏଇଟା ଆମର ଡ୍ରିଲିଂ ବିଟ୍ ବୁଟା ମାରି କରି ବି ଏବେ ମାରବାର ଅଛେ ଏଙ୍କର ବୋଲ୍ଟ। ଏଙ୍କର ବୋଲ୍ଟ ମାରି କରି ମଜବୁତ ନେ ଥିବା ତେବେ ତ ହେତା କରି ଆମର ଚାଲିଛେ। ଏଇଟା ମୁଇଁ ଆସଲି ତଲେ ଆର୍ କେବୁଲ ଫେବୁଲ ତାର କାଢବାର ଅଛେ, ତ ଡ୍ରିଲିଂ ମେସିନ ର। ଏଇଟା ମୁଇଁ କାଢି ଫାଢି ସରେଇ କରି ଉପରେ ବି ଯିବାର ଅଛେ। ତ ଚାଲ ଏଇ ଉପରେ ଯିବାର ଅଛେ। ତ ଚାଲ ଆମେ ସରେଇଲା ଏଇ ମା ମୁଇଁ କରି ବି ନଟ୍ ବୋଲ୍ଟ ଟାଇଟ୍ କରୁଛ, କରି କୁରା ବି ଚାଲ। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଦେଖୁଛେ ତଲେ ଯେନ୍ତା ଡର ଲାଗୁଛେ, ସେଫ୍ଟି ବେଲ୍ଟ ବୁଲା ବି ନି ପିନ୍ଧଲା। ତଲେ ଦେଖିଲେ ଯେନ୍ତା ଡର ଲାଗୁଛେ, ନି କୁହନେ ଭାଇ। ସେଫ୍ଟି ବେଲ୍ଟ ବି ନି ଆନଲା। ଦେଖବା ଲିମିଟ ଫିମିଟ ବି ଆମେ ଲଗାଇବାର ଅଛେ। ତ ଏଇଟା ଆମର ଲିମିଟ ଫିମିଟ ବି ଲଗାଇବାର କମ୍ପ୍ଲିଟ ହେଇଗଲା। ତ ଫ୍ଲୋର ସେଟିଂ କରବାର ଅଛେ, ଏଇଟା ଚାଲିଛେ ଆମର ଫ୍ଲୋର ସେଟିଂ କରବାଟା। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ କରୁଛେ ଫ୍ଲୋର ସେଟିଂ। ତ ଉପରେ ନେଇକର ଫ୍ଲୋର ସେଟିଂ କରବାର ଅଛେ, ତ ତିନ୍ ଫ୍ଲୋର ମୁଇଁ ଏଇଟା କରୁଛେ ଫ୍ଲୋର ସେଟିଂ। ତ ଉପରେ ଚାଲ ଦେଖବା ଆଗେ କାଣା ହଉଛେ। ଇକେ ବୋଲଛେ ମୁଇଁ ଖୋଲା ଖୋଲି ନି କରବୁ ରେ ବୋଲଛେ, ହେଇ ଦେଉଛେ ଖୋଲି ଖୁଲା। ତ ଫ୍ଲୋର ବି ଗଡ଼ମଡ଼ ହେଇଯାଇଥିଲା। ତ ମୁଇଁ ଆଜି ହେନ୍ତି ହେବା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଭାବି ନି ଥିଲି। ତ ତାକେ ମୁଇଁ ଡିଲେଟ ଡୁଲାଟ କରି କରି ବି ଆର୍ ନୂଆ ନେ କରିଦେଇଛେ। ତ ଏବେ ଏଇଟା ଆମର ତିନ୍ ଫ୍ଲୋର ହାଇଟ୍ ସରଲା ପରେ ଆମେ ବି କାମ କୁମା ନିଙ୍ଗେନେ ତ ମୁଇଁ ଫଟାଫଟେ ମୁଇଁ ଫ୍ଲୋର ସେଟିଂ କରି ପକଉଛେ। ତ ଏବେ ଯାଇକରି ଆମକେ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ନେ ସାମାନ ଫାମାନ ବି ରଖବାର ଅଛେ। ତ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ନେ ଯାଇକରି ଆମେ ସାମାନ ଫାମାନ ରଖି କରି ବି ରୁମ୍ ଯିବାର ଅଛେ। ତ ଟାଇମ୍ ବି ହେଇଗଲାନେ 5ଟା। ତ ମୁଇଁ ହେଟା କାଜି ଫଟାଫଟ କରି ଦଉଛେ। ତ ଗଡ଼ମଡ଼ ବି ହେଇଯାଉଥିଲା। ମୁଇଁ ହେନ୍ତି ଆଜି ଗଡ଼ମଡ଼ ହେବା ବୋଲେ ମୁଇଁ ବି ଭାବି ନି ଥି। ତ ତାର ତ ସଲ୍ଭ ହେଇଗଲା ହେଲା। ତ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଏତକି ଥିଲା ନେ ଭାଇ, ତ ଭଲ ଲାଗଲା ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ କରବାଟା ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ଆର୍ ତମକେ ଯଦି ହେନ୍ତି ଭିଡ଼ିଓ ଦରକାର ବୋଲେ ମୋର ଇନଷ୍ଟା ଆଇଡି ଯାଇକରି ଫଲୋ, ଚ୍ୟାନେଲ ଯାଇକରି ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦିଅ। ତ ଟାଟା, ବାଏ ବାଏ, ନେକ୍ସଟ ବ୍ଲଗ ମିଲବା।